Yaqha yatiyäwimpi ichaxa sarant'arakiñäni, provincias markanakaruxa purt'akipuniñäni. Nación Kallawaya kaysa provincia Bautista Saavedra uksa tuqitxa masuruwa kaysa Ministerio de Culturas tuqinxa uñacht'ayawayapxaraki kuna wakicht'äwinakasa amtatäkaraki phuqhaña jutiri noviembre phaxsina, ukhamata ch'amanchañataki akaxa saräwinakapa, kunatixa uñt'atäxchixaya de Patrimonio Cultural e Inmaterial UNESCO tuqita. Provincia Bautista Saavedra, Nación Kallawaya markasti, obra maestra del patrimonio oral e intangible de la humanidad ukhamawa uñjasiwayxaraki UNESCO tuqitxa pasiri 2003 maratpachaxa. Aka markaxa wali uñt'atarakiwa medicina tradicional qullanakapata, saräwinakapata, isthapt'äwinakapatsa, juk'ampi nayra saräwi achachiläwichanakana laqacht'atanakatxa. Jay ukatjamawa, Nación Kallawaya markana urunakapa amtaskipansti wakicht'äwinakampiwa sarantatarakini, sasawa Alipio Cuila, presidente Patrimonio Cultural irpirixa akhamata jawillt'awayaraki. En la comunidad de Niño Corín, Qalla Qallan, en el sitio sagrado, estamos recordando a los 13 años de declaración del patrimonio cultural e inmaterial de la cultura kallawaya. Maysa tuqitxa irpirinakasa chikancht'asiwayapxarakiniwa, ukhamaraki pachpa markachirinakasa kunaymani saräwinaka uñacht'ayasaxa, sañäni thuqt'äwinakasa, phust'äwinakasa. Uksa tuqitxa akhamwa arst'aniwayaraki Lidia Patty Mullisaca, diputada Nación Kallawaya irpirixa. Que nos venga a visitar a la provincia, que vean nuestras culturas. Hay veces cuando tenemos que siempre visibilizar nuestras culturas, ¿no? Están ocultas y ya no tienen que estar ocultas, tienen que ser visibilizadas. Alipio Cuila jilatasti sawayarakiwa, Kallawayasa markana saräwinakapaxa registro ukhamawa waruqrantatäxañapa, pankanakarusa qillqantatasa, janiwa mä qhipüruxa chhaqharañapäkiti, sasinaw jupaxa p'arxtawayaraki. El objetivo de estas actividades es también hacer nuestro registro de nuestros conocimientos, como la danza, la música, nuestra simbología, nuestras vestimentas, la gastronomía de nuestros alimenticios orgánicos. Entonces, todos nuestros conocimientos, lo que es la medicina, también nuestros actos rituales, lo que es el permiso, y también en armonía la Pachamama. Entonces, todos nuestros conocimientos están relacionados y siempre nuestras actividades.